María Fernanda inb'ihan, a Carchá Alta Verapaz inan, etza moyan n̈etik'a b'ay ayin ti', axkami kaw jekoj yin̈ ha' Cahabón an. Hunq'ahan sya'tajil q'a' xwil xol niẍtej wetq'opohal an, ha' yilni yuninal yet kaw ch'anto, oj machi hunuj yab'xub'al chillax yulaj n̈a an̈teb'al. Chach okojtoj hawa', ila hab'a. Yilal hawoktoj. Axkami kaw yilal ta chach yil hunuj ya' an̈lom. Tinan̈ ay tzet xq'amb'e ya' an̈lom tawet, yu kam yohtajn̈en ya' tzet hawehi. Ayin xojb'ikan hak'ul, mato ay yab'il chach etani. Chu hapajtzen ho' mato machoj, yin̈ tzet xq'amb'elax tawet. Tzet sb'ey hachik'il? O positivo inchik'ilan. Hune' ch'en ch'en xwatx'i ti', xnawitij yu sya'tajil chil niẍtej ix unin yet ch'apni yulej n̈a an̈teb'al. Hichan yu tu' mach b'eyik'oj yulej n̈a an̈teb'al. Yun̈e smajlo tan̈oj hunq'ahan sya'tajil ti', oj ta matxa niẍtej ix unin kaw peto chilni yuninal, yuxin x'ok munil swatx'i ch'en oj Ministerio de Salud yeb' kuywab'alej ab'xub'al mayab'. Haxinwal matxa kaw ya'tajoj cha'le, ta yin̈xa sb'eyb'al chillaxi, oj yab'xub'al challax tet yet ch'apni yulej n̈a an̈teb'al. Yohtajn̈en ya' tzet hawehi, ayin xojb'ikan hak'ul, mato ay yab'il chach etani. Kaw k'ul hune' munil xwatx'elax ti', xkolwahojikoj yin̈ tzehtaj oj q'opotaj, axkami yab'xub'alxa challaxoj tet, oj matxa xiwoj yapni yulej n̈a an̈teb'al, haxinwal k'ulch'anxa yek'oj yu yin̈ sq'inal. Oximi ch'apni hune' munil xwatx'elax ti' yul sunil tx'otx' Xe'a'.